Mi yere owan kpo na eje, iniọvo rọ mẹ vwẹ otọ rẹ Urhobo ku ẹdẹ keri nonẹ na. Oba ka ta kpahen nonẹ na yẹ ọriẹnvwẹ. Die Urhobo se nẹ ọriẹnvwẹ? Tavwen e te etefa mi vẹ wan bi ka ta kpahen ẹdẹ keri nonẹ na, mu ọ nabọ rhoma yọ obo yọ, ke me rhoma yọ obo nẹ na, kiridie igbunu di kokoroko kpo phiyọ rọ. Ọriẹnvwẹ ọyen ohwo ro vughe uwe, rọ sa riẹn sẹ wẹn dje kẹ ohwo ọfa, ọyena ye se nẹ ọriẹnvwẹ. Jẹ oka ẹriẹnvwẹ ivẹ ọyen herọ. Ohwo ro vughe uwe ru wo vugheri, ọyen ọvo; ohwo ro vughe uwe ru wo vugheri, ọyen ọrivẹ. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanọ, ọ ro wẹ, ọ ro wẹ. Ẹkuoma rẹ ọriẹnvwẹ, emu erhuvwu sa wan te ohwo oma; ẹkuoma rẹ ọriẹnvwẹ, emu rẹ umiovwo, ọ je sa wan te ohwo oma. Kiri udje, ọ de dianẹ emu re siri ko te wẹ oma, kiri asan ru wo ji te jovwo wo tere, obo wo ji vwo jovwo wo vworo, ọ sa dia aye, ọ sa dia ọshare, ọ sa dia iruo, kemu kemu eje re rhuvwu, o di te wẹ oma vwẹ ẹkuoma rẹ ọriẹnvwẹ, ọyena kẹ omamọ rẹ ọriẹnvwẹ wo vwori. Ọ de gbe dianẹ ke emu rẹ umiovwo, udje oji ko rhi te owẹ, ke e mu we si nu, ye ku wo kpe ukanrọ, yẹrẹ obo re brare ko te wẹ oma vwẹ ẹkuoma rẹ ọriẹnvwẹ, oka ọriẹnvwẹ tiọyena, ọyena kọ orharhe rẹ ọriẹnvwẹ ra kẹnoma kẹ. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanọ, ọ ro wẹ, ọ ro wẹ. Emu e phia vwẹ otọ akpọ na, emu e phia. Bẹsiẹ orọnvwọn ke phia, ọ dia erhuvwu, ọ dia ọ rẹ umiovwo, ihwo ivẹ i vwo obọ vwọ ta yen, a ke mrẹ nẹ ọ phiare. Ihwo ivẹ na nẹ, owẹwẹ wo vwo obọ vwọ, owẹ komobọ wẹn na wo vwo obọ vwọ, ẹkuoma wẹn yọ wan phia vwọ kẹ wẹ, ọyena ọvo. Yẹrẹ wo vwo obọ vwọ-ọ, oma rẹ ọriẹnvwẹ, ohwo ro vughe uwe, ọ sa dia oniọvo, ọ sa dia ọmọsẹ, ọ sa dia ugbeyan, kohwo kohwo ro vughe uwe nu, ọ dia ọriẹnvwẹ vwọ kẹ wẹ nure, ọ sa wan oma rọyen vwọ phia. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanọ, ọ ro wẹ, ọ ro wẹ. Ọ de dianẹ vwẹ ẹkuoma rẹ ọriẹnvwẹ, emu rẹ erhuvwu ko te wẹ oma, ọriẹnvwẹ tiọyena kẹ ohwo ra kpẹvwẹ. Ọ de gbe dianẹ oma rẹ ọriẹnvwẹ, emu rẹ umiovwo, rọ ghwẹ oja vẹ oviẹ bru ohwo cha ko te wẹ oma, ọriẹnvwẹ tiọyena kẹ ohwo ra kẹnoma kẹ. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanọ, ọ ro wẹ, ọ ro wẹ. Yẹ ẹkẹvuọvo, bẹsiẹ wọ ke sa kẹnoma kẹ ọriẹnvwẹ rọ ghwẹ umiovwo bru we rhe, ku wo ji vughe ta yen. Kere o de dia ọriẹnvwẹ ro vughe uwe ru wo vugheri na, kẹ mavọ wọ sa vwọ kẹnoma kẹ? Kọyen ota na, ọyen ota na, oka yena Ọghẹnẹ bẹn mamọ. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanọ, ọ ro wẹ, ọ ro wẹ. Emu e phia, a te obo me vẹ owẹ na, ọ dia emu erhuvwu, ọ dia emu rẹ umiovwo na, emu e phia, ohwo mọ si vwo obọ vwọ ta yen. Ọ de dianẹ ke oka oshere kpọ nana, e mu ihwo si nu, e mu ihwo si nu, te irherẹn o, te ihwo diodi o, kasan kasan na eje ke e mu ihwo siẹ nẹ, emọ isikuru ke e mu ayen siẹ nẹ na, ke emu e phia, me nọ na, kidie irhiabọ di bru vre ra ta ẹne, okpọ odẹ ọ ganrọ, emu e phia. Emu e phia-a, ohwo vwobọ vwọ, e, ohwo vwobọ vwọ, ọriẹnvwẹ evun rọyen. Wọ de kene fuẹrẹn otọ yena na eje re phia na, ọriẹnvwẹ evun rọyen. Ọriẹnvwẹ, ọ riẹn tanẹ, ọke nana yen ọ vwọ yanran, ọke nana yen ọ vwọ rhivwin cha, etinẹ yen ọ wan yanran, etinẹ yen ọ wan rhivwin cha, etinẹ yen ọ dia, etinẹ yen ọ nẹ yanran. Ọriẹnvwẹ vwobọ vwọ ta yen, oji mu ohwo cho. Kọyen Urhobo bru si ọ tanẹ, eravwen uwevwin rẹ evun rẹ uwevwin, ọyen suọ rẹ obada nọ mo rhie uwevwin. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanọ, ọ ro wẹ, ọ ro wẹ. A nabọ fuẹrẹn ayen phiyotọ, e de mu e phia. Kasan kasan re de phia, e ja fuẹrẹn ayen phiyotọ. Ono tobọ riẹn kpahen ọnana rọ phia na? Oka ọriẹnvwẹ vọ vwobọ vwọ ọnana rọ phia na? Kidie wọ de guọnọ ghwiẹ urhe notọ, wa vwọ obọ kpahen awọ rọyen. Awọ na yen a ghwiẹ, awọ na yen a tọn. Ye wo de yanrhe ẹghọ na kpo nọ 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 nẹ eghẹghọ na vwọ kọye wo fruru, urhe tiọyen ke se ghwẹ-ẹ. E re phia evun rẹ otọ rẹ Urhobo na, e re phia evun ri Nigeria soso na, e gan nọ, e bun nọ. Ono yẹ ọriẹnvwẹ ro vwobọ vwọ? E ja guọnọ otọ rọyen. Ọyen obo me ta na. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanọ, ọ ro wẹ, ọ ro wẹ. Ihwo na ma riẹ ẹbe, iyan ihwo kutọ na, ihwo evo re na, e duẹ ayen evun aghwa, iruo na evun aghwa, ọriẹnvwẹ evun rọyen. Mavọ yen e tobọ sa vwọ ruo re na soso? Wọ nono yena nure. Ere, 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 kọyen kpere. Mavọ yen wa ruo re na? Hẹ, Urhobo bri sọ, anẹ ọmọtẹ, ọyen suọ ọmọtẹ kpere. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanọ, ọ ro wẹ, ọ ro wẹ. Amono e vwobọ vwọ? Kumiovwo kumiovwo rọ phia evun rẹ otọ na eje na, ono yi vwobọ vwọ? Ọriẹnvwẹ vọ ye evun rọyen? E ja fuẹrẹn ayen, e ja guọnọ otọ rọyen. Kidie Urhobo bri sọ nẹ wọ de guọnọ ubiẹro rẹ eri, obo uyovwi rọyen, kọye wọ bọ ra. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanọ, ọ ro wẹ, ọ ro wẹ. Wọ nene me vẹ wan na, kete ọyen ọkpakpata ye rua yọ, kidie ohwo rọ vwẹ eni kpokpọ kpọ otegodo, ọkpakpa je vwo rẹ mi rhivwin cha.